Sa, Adi doolung, doying ko hikan lukan pokannye, airu tatgap langka. Doyi idung, Hibenge lang Tani ge midu mimak inam. Delo komer benye lang Hibenge mimak inam. Delo holo tatpa ye Hibenge kaila de amik kongkin. Alage kaade langmukkin. Buluk alage kaade legarkin. Temkom talle ye. Delokke Hibenge kaila de hibebeti ikakun. Demkom taiye. Delok abit abit emkom nolu tatji milo, tatgap milo tallenye. Airu tatgap langka. Melokon no Ninur Lomang emnam ko kato. Ninur Loma de arem pine. Longe koneme dolu de loge Ninur Loma de nyokkai. Deido deme Tani de ka ayem mila maram hidung. Nyokkai emla mila. Maram hidung, maram hidung. Koloro yem. De ido deme higo pere de ngo yekuem kindum lukai. Ngo yekuem kindum, ngo nolum lubie. Idakom ngome nolu tiut ko ibilangka, ibi ala ngome bilangka. Ngo deme doye. Ame oyi edoye, dekke ngok tai en ko en kolok en min gelangka. De ngok ahim kom gelum langka emla luto. De ila higo perenge yah yare yalun nyakan ikai. De ido neme pig lukor e Tani de tiut ila gelum la bila yala bingong eme gela en min gedak. Higo pere de ahiko hui e. Deha deha hanggala tai di hullo. Inno inno inhul inhul. Ilo delok Tani de kala kala en min en min en min en min ela. Higo pere de ko hui delo. Enang geto. Ko hui delo enang min genam aro. Delo Ninur Loma arem piduk du. Arem piduk la idu. Arem piko delo kaname Hibeng. Hibeng kom pimin gedu. Mebut hola amigam tithila mila bik amigam titko hito. Amik tithila de alage kom tithinane yakakai. De mebut hola ikolo bik ala alage kom legar lagar kai. De ka akang yela Tani de entoku. Hibe de mok aremem pibo hine bojeya e. De enang kula iala Tani de longkon deme en halang yela. Arem geha toku. Delo Ninur Loma ledung. Aye aye Hibengem kin moma eka ka moma eka. De gela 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 ido deme longa kuneme Tani de ako. Arem geha dungkuda. Delo hibe hibe tinge bulu dere modo naike. Bulu Hibenge dere mola. Tani de hibe dere moko de arem deme nehini yangke yengkap ala gelangko iname. Hibeng dere moko de geat kuname taronge battella. Tinge mando battel tonam hibebe tide. Kane kane yem na yodum hela. Kaindu kala iname aro aremko. Delo hibe de markai are. Ngolumin arem pibo hine ngolum bima iyala he Taniem bulu ka aru ye bidone emla hibe de markai. Hibe de marla ida deme. Hibeng Hibeng akon amena de. Ingkome Ninur Lomam apto naike. Himul lomam abla ido deme. Bega dek amine Bega Tara Laking. Bega Tara Laking amdo. De Ninur Lomam apto. De ido deme, Tani de longkon deme halakang kuname, Ninur Lomame petung. Ido deme, Tani de mengkin ma, aka ene ye petu ne mela. Ila ido kom hibe dem bulu mengum dung, hibeng ikanem mengum la idung. De ido deme, Tani de miukai, mengkai ai de la, budi mengkai. Ido deme hibe dem bulu lukai Tani de. Hibok peye emla. Hibok peye emla ido deme hibe de kom ha. Hibok peye roro kom hibok peye emla bulu hibok tolik to. Dela bulu hibok pet kai. Hibok pel ai ido dem daking Tani de peku peruk dem luk tu. Nolu bulu hibok pet dung eme. Bero mait pekogo, pekogo, melangkam luk tu. Ingko deme peku peruk pere deme. Bulu hibok pet ka hibe be tide. Dan Tani de bulu iye uk deme. Iyanem kok ingkok reng. Iyanem kok ingkok reng. Akon akonem kok lila, akon akonem kok lila, kok ingkok reng me bitung. Dela bulu hibok pedu ira delo. Peku peruk pere de kai. Bero mait pekogo, pekogo. Bero mait pekogo, pekogo. Medem hibe be tide marla. Iye uk dem lala abla iname. Pakon hibitu nam de hoten horenen, hoten horenen idung. Abjum mak. Ablak tete. De ido dem akon deme bommo ala akon de. Apka name. Dekom ablak to. De ido deme. Híbeng. Bega taralak kebe lukai. Abang okke hi. Ninur me kile binana kongim. Ninur me amnana kongim. Delo lukai. Delo Tani de bulum ai amne, bimai amne, delo kin kakui. Kera aki bulum mengum lai dung. Delo gakhe tok. De gakhe lang ido deme bulum gak toku. Delokke delok lekon deme bulu Tani de ingko deme komher banyar dem luto. Nolu híbe me mimagi muni tokam. Dem komher banyar de lukai. Komher banyar de tu heke beying lokom bimana ko. Híbe beti de daking abba boh bodanga. Beti belinge. Ida dem Tani de híbeng ke ena. Hidi te lahu te te la ibidung. Komher banyar dem dak ato ibimang. Komher banyar dem lurutung, nolu amig lo dailik lamel bulum rek langka. Tuk kuming mologam lutung. De do me híbe de lang komher banyar de mimagi dong mini dak. Ido deme komher banyar de denga lamel híbeng amig de rek la tuk kuming mo rek akadan, ido de rek yemilo híbeng akon de hiding ke he akon di elam ine híbeng akon em di etto dandan. Ako dailik lam rekto, rekto idel di ela ine híbeng atirem di etto dandan idung. Di etito dandan ina de híbe be tirem abudem di etin to ayatinga. Yedon lam megam dem híbeng akon de ako unni la idodem he pihi to naika. Pihi la iyat etito. De iyat eti deme híbe de lokin kakui. He ke jok iyat deme iyat et payin hide inam ila komher banyar abid dem kom iyat eyin to. De ila komher banyar de kom abid de dengkakui. De ila komher banyar dang híbe de mimagi min hito. Delok ro dem Tani de miru emu dung akkom. Bulum híbe beti payin elagiem. Payin du emu dung. Yo dem longkon dem daking ako Tani de luke kuda. Rorokam hibok paije, hibok pedom híbe beti dem lurik tokuda. Dem híbe beti de ham lu dung kuda. Delo bulu hibok pedop dak. Hibok perop la ido dema hibok pel la pel la ahilo yeti la. Ido dema híbe reying kai. Ahilo yeti em tu reyi dung, reyi rengam dung amire. Híbe de reying kai. De dom Tani de lukai. Nolu reying kai, nolu eme par amie. Nolu hibung ko mata langkakam. Eme duam hiko, parko em ludung. Deme híbe de marap kai. Mala ine híbeng akon de adokune ludo. Ngomai hibung ko katum kanem. Hibung ko katum kanem ludo, delo bulume takam dem dumo ara delo hibung aru de dumo into. Tani de ehing atung ayung kolungan ne kolu hanna dekelo urung urung hila ulik ala híbe beti dem hibu dela dumo ala emari likto. Emari hila ine híbe beti dem ueyin bomdu. Ueyin bodo dem híbeng be anko aneko tolen kai. De air tolen na híbe beti dak turna ito. De tolen na ine be híbeng de eme de hibu dak tolen to. Tolen na ito de híbeng kakumang be airku. Ito na be bilong ako neme ebung elek kolo balek kolo. Ebu yinting kolo kedula, keladula. Ebung anne gogi gogi, ebung anne gogi gogi mlula be ludung. De ito dem ebung anne kotek pir pirem yalle lang yela bega. Amir deloge yat itto. Amir deloge yat itto deme be ao gekai, nganga gekai. Nganga gela ido deme nganga ko oto. Onam de híbeng ao ko abo ko ito. Dem abo deme abit híbeng ko kakumang ito deme ane de limi modung. Hi ane de limi modung na moye milo. Ao de lang ane de ket bohi do modung. Ao de moyem daking ket bohi ma ido modung. Ane de moyem ket bohi do mola mola ido deme híbeng ao de ane luko dege ket bohi la híbe de ao ola. De ao ola ola, de ila híbenge híbe beti ikakui. Híbe belet e. De imamelo híbenge híbeng kakumai namoko dolung. De emoko híbenge lang Tani ke deloke komher banye mimang toyinge. Delok abid abidem kom nolo talle tallen jibipe híbenge me payin tingi. Ana uwe ket bohilangku ikologe híbe beti ikakui. Temoko.